Ород гүрэнэй театрай дээдэ һургуулинууд соо эгээл урданай аад, хүндэтэйнь болохо Ленинградай гүрэнэй театр, хүгжэм болон киногой институт 1779 онһоо түүхэеэ эхилһэн. Моховая, 34 гэһэн хаягаар байрладаг энэ һургуули олон алдар суута зүжэгшэдые гаргаһан, дээдэ гарай мэргэжэлтэ багшанараараа мэдээжэ. 240 жэл соо найма-юһэ дахин нэрэеэ һэлгэжэ, мүнөө Россиин гүрэнэй тайзанай урлигай институт болоод байна. 1964 ондо ЛГИТМиК гээд байхадань, Буряадай хоёрдохи театральна студи бүридүүлжэ, 15 залуухан хүбүүд басагад ошоо бэлэй. Харин ЛГИТМиК-эй түрүүшын буряад студиин түлөөлэгшэд 1958 ондо Ленинград хотоһоо нютагаа ерэһэн байгаа. Тэрэ үедэ Буряад драмын театрта залуу зүжэгшэд дуталдаһаар лэ байхадань, хүдөө аймаг тосхонуудаар абьяастай хүбүүд басагад шэлэгдэжэ, шалгалта гараһан. Сельхозинститут, экономический факультет орооби. Баабаймни ехэ гоёшоо, юундэ бүхы дүүрэн, бүхы наһаараа бухгалтер ябаһан даа, председатель колхоза. Ой, басагамни ямар гоё, иимэ һайн профессия олобо гээшэб, одоол наһанайнгаа професситэй болоо гээд лэ, ехэ баяртай байгаа. Тиижэ байхадаа лэ первый курс дүүргээд лэ, подругатаяа иигээд лэ улица Ленинээр ябажа ябахадамнай, энэ манай заахан театрай хажууда олон залуу хүбүүд басагад, һайхан, һайхан басагадууд, хүбүүдүүд лэ эрьелдэнэ, хөөрэлдэнэ, нээлдэнэ, энэнь юун боложо байгаа шэм гээд лэ ошообди. Ленинградская театр, институт кинематографияда, юун, набор боложо байна гэжэ. Туршыебди, туршыебди. Магадгүй, Ленинград ошоод, хото городые хараад ерэхэбди гэжэ. Артист болохо, яаха гэжэ ухаандамнай ороогүй. Людмила Лопсоновнагай хөөрэһөөр, абынгаа зүбшөөл хүлеэжэ, холын Аха нютагта хэдэн һара соо байтарынь институтта оробо гэһэн мэдээсэл ерэбэ ха. Людмила басаган Бадма хүгшэн эжытэеэ хамта гэртэхинээ аргажа, Ленинград хото ябаха болобо. Дэлхэйн мэдээжэ соёлой ниислэл руу булта шалгалта гараһан хүбүүд басагад зориһон байгаа. Юундэ, ямар мэргэжэлдэ һурахамни гээд саарһа дансаяа үгэһэнөө, ямар шалгалта, ямар багшанарта гаража орхиһоноо хүсэд ойлгоншьегүй, бэеэ туршажа эхилээ һэн. На воображаемые предметы гээд ехэ шалгалта болодог байгаа. Намда нэгэ задание үгэбэ гээшэ. Морёо тэргэлээ. Бүхы наһаараа хараа һаа, хүдөө нютагай хүбүүн морёо шаргалжа, тэргэлжэ һураһан хүн хүндэ нюдөөрөө гээд соогоо һанаад лэ: «Энэмни хазаар гээшэ, мориной толгойдо углуб бэ. Энэмни юун гээшэ, хомууд гээшэ», — гээд, тэрэл байһан соонь лэ гэлхэ хэжэ байхадамни лэ, тэрэл өөрынгөө лэ хараһан соо. 1964 оной зон хэды олон үхибүүд сооһоо шалгалтын гурбан шата дабажа, 15 эрхимынь илгаржа гараба. Буряадай хүдөө нютагһаа гараһан, зүжэгшэн болохые эрмэлзэһэн басагад хүбүүд түрүүшынхиеэ түмэр замаар Москва орожо, һүүлээрнь Ленинград хототой танилсажа эхилээ һэн. Нэгэдэхи курста һурахадаа бэеэ хайшан гэжэ хүдэлгэхэб, хажуудаа байһан амитад, хүнүүд, амигүй зүйлнүүдэй онсо шэнжые яажа элирүүлхэб гэхэ мэтын тон хэрэгтэй шадабаритай болоһон байха юм. Хоёрдохи курста һуража байхадань Улаан-Үдэ хотоһоо Татьяна Абидаева, Нелли Хомутаева, Дарима Сангажапова гэгшэд Буряадай студида нэмэжэ ерээ. Түүхын багша болохо гэжэ ябаһан аад Ленинград хото руу уригдаһан Дарима Базаржаповна иигэжэ дурсана. Манай ерэхэдэ тэдэмнай этюд юумэнүүдые, бэрхэнүүдые, хуу нөөхи, одоол нөөхи, хайшан гээд воображаемые предметы одушевлённо болгоходо, экзамен юумэндэ яһала балай тиижэ бэртэ. Тиихэдэ хорёодтой даа, господи. 6 часта бодоод лэ, нэгэ жаахан Финский заливаар пробежка хээд лэ, спортсменка байһан би тэрэ үедэ. Тиигээд лэ троллейбуста һуугаад лэ, Литейнэ хүрэтэр ошохош. Үдэшэлэн бусахадаа тоже баһал орой последний юундэнь троллейбуста һуужал ерэдэг байгаал би даа. Опочинина, 8, Васильевский островта. Тиигээд лэ, иигээд лэ хүсөөл би даа. Ленинград хотодо һуража, зүжэгшэнэй мэргэжэлтэй болохо гэжэ ехэл эридээр шиидэһэн, эрмэлзэн зориһон Дарима Базаржаповна хоёрдохи курста һуража байхадаа Майдари Жапхандаевтай хамта студиингээ старостанууд, комсоргнууд боложо, ехэ гэгшын стипенди аяар 47 түхэриг абадаг болоо һэн ха. Тэрэ Ленинград тээшэнь квартал бүхэндэ юм байдаг юм, кафе. Тэрээн соонь халуун бульон обязательно, климатнай ещё, юм, нойтон юм. Юм гэхэтэй, шиигтэй. Тиихэдэ тэрэ бульоноо уухаш даа, ехэ гоёор, нэгэ ливерээр хэһэн пирожкинууд байдаг һэн. Амтай гээшэнь арай, хоёр пирожок абажа ерээд лэ, тэрэ бульоноо уухадаа арай садаа. Залуу хүбүүд лэ, тиигээд баһа нэгэ юун аргатай, кафе орожо нэгэ сосиска юм эдихэ штэ. Тиигээд лэ үдэдэггүй байгаа л даа. Бидэ үглөөгүүр, энээн тухай хөөрхэншье, юу, пюре хээд лэ, тиигэдэшье комбижир гэжэ байгаа. Лук абажа ерээд, тэрэндэ худхажа ерээд лэ, хара хилээмтэйгээр, тэрэ нэгэ, Ленинградта хара хилээмэ ехэ хүндэтэй юм. Блокадный гээд юм һэн, тиимэрхэн. Эдишнэ хэн. Юм хэн. 14 копейка юм байгша гү даа. Тэрэнээ абаад лэ, тэрэ хэн, нэгэ бидэ сахартайхан хара сайгаа, тэрэ пюрегээ эдеэд лэ, нөөхил хүсэтэй лэ, ород институтта гүйлгэжэ ябаха штэ. Тиигэжэ ябахадань гурбадахи курста баһал хоёр хүбүүд Буряадһаа нэмэгдэжэ ерээ. Улаан-Үдын соёлой дээдэ һургуулида һуража байһанаа ошоһон Фридрих Иннокентьев болон Михаил Елбонов. Тэндэ нөөхи хүбүүдынь армида баһа даа, зариманиинь Ленинградта таараагүй даа, тиигээд хүбүүдынь дутаад, тэндэһээ хоёр багша ерэжэ, Зарюта институт культуры соо шалгалта хээд лэ, отбор хэһэн байна, тиимэ. Хүл 10 гаран хүн байгаа, тэрээн соонь хоёр хүбүү бидэ, Иннокентьев Федя, Елбонов Михаил хоёрые шэлээд лэ, бидэ лэ иигээд, эгээл түрүүшынхиеэ Ленинград хото гээшые мэдэхэшье бэшэ даа, гансал уншадаг, тиихэдэ телевидениешье гэжэ ехэ үгы байгаа гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ Ленинград ошоходоо, бурханай газарта ошобоб гэжэ лэ, ошоод лэ һураһан байна лэ даа, яаха лэ. Нэн түрүүн архитектурынь, хамаг нөөхи элдэбын тэрэ фонтан, элдэбын тэрэхэн гоё Невский проспект даа, энэхэн тэрэхэн Петропавловская крепость даа. Хамаг юумэниинь хуу историческэ, хуу нэгэ урданай, хуу нэгэ культурна, хуу Растрелли юумэнүүд, итальянцнууд бариһан даа. Тиимэ юумэндэ иигээд лэ оршоходоо, хайшан гээд ондоо, всё равно ондоо болохош. Хоёрдохи студиие мэдээжэ багшанар Борис Киреев, Николай Дециг гэгшэд дали дороо абаһан. Зүжэглэхэ эрдэм, түүхэ, уран үгэ, хүгжэмдэ һургахаһаа гадна фехтовани мэтын элдэб һонирхолтой хэшээлнүүдые заадаг байһан юм. Хүдөөгэй борохон хүбүүд басагадта багшанарынь шэдитэй, гайхамшагтай, үльгэрэй оронһоо бууһан мэтээр һанагдадаг бэлэй. Манай багшанууд, Николай Кузьмич Дециг, манай кафедрын профессор Макарьев Леонид Фёдорович. Иимэ. Ходо манда ерэхэдэ ослепительно белый, иигээд лэ сагаан рубашкатай, эти фрак шэнги иимэ пиджактай. Нэгэ иигээд ябахыень хараагүй, уже наһатай, ну, наяа хүрэһэн лэ. Тиихэдэ манай юун соо Товстоногов преподавал, Горбачёв преподавал, юун, Меркурьев преподавал, хамагынь иигэжэ хоюуландаа высокие, такие статные, мы, ну, ой, это что-то невероятное. Сами не будем? Да. Нам внутренне. Нет, я имею в виду по маховой какие-то. Какой зверь, ты говоришь? Мы чуть-чуть разминаем. Прошла через табличку. Раз. Два. Сейчас зайдём. Раз. Перевернули. Танцын багша Стасова гэжэ ехэ, Чингис, хватай меня гэхэ. Не стесняйся гээд лэ. Тэрэ би ахи залуу хүн, эшээ хүн абшта. Ну, то, что ора, ахи, үнинэй балерина ябаһан. Бери меня, хватай. Гэжэ бэшэ тиихэм. Не стесняйся, аргагүй, түрээд лэ. Тэрэ минуэт гэжэ танцы, тэрэ лэбэн зааха. Хоёрдохи буряад студи одото студи гэжэ сууда гаранхай. Россиин арадай зүжэгшэд, урлагай габьяата ажал ябуулагшад, Россиин габьяата зүжэгшэд, Буряадай арадай габьяата артистнар. Алдартай мэдээжэ болоһон 15 уран бэлигтэнэй нэрэнүүд холойгоор мэдээжэ. Тэдэнэй дунда Майдари Жапхандаев, Агын тойрогой Алханын нютагһаа гарбалтай. Оюутан ябахадаа ном һургуулидаа тон бэрхэ, урагшаа һанаатай, студиингаа ёһотой ударидагша ябаһан хүн. Түмэн зоной түрүүдэ ябахаһаа гадна түрэл арадайнгаа хэрэгүүдтэ хабаададаг, нэрэ түрыень үргэхэ гэжэ бүхы наһан соогоо оролдоһон. Театрта 30 гаран жэл соо олон тоото гол дүрэнүүдые бэелүүлэн наадаха, хажуугаарынь олониитын ажал ябуулха. 1990-ээд онуудта театрай захиралаар ажаллаһан, һүүлээрнь Буряадай цирк эмхидхэн байгуулһан габьяатай. Майдари Хайдапович, Хэшэгтэ Мункуев 10-дахи дүүргээ үгы байхада, вот их приняли. Они приехали, они выучились, получили аттестат. Ночами они подрабатывали. Вот у них, вот особенно Майдари, он ехэ шанга. Ой, голос у него какой хороший был. Иимэ бэрхэ. Ну, он же у нас работал директором театра. Он, говорит, цирк, самое страшное время, 90-е годы, когда мы вообще ничего не получали, он создавал цирк. Бидэ тэрэнээ ойлгодоггүй байгаабди. Бүхы мүнгөө циркдэ үгэнэ, яана гэжэ байгаад лэ яадаг байгаабди. Жапхандаев, Зоригтуев, Елбонов, Лариса Егорова. Ер нь их, бүгдтэй л би хамт ажилласан даа. Үнэхээр их чадалтай, авьяастай ийм сайхан уран бүтээлчид ажиллаж байсан. Дариматай би одоо танилцаад, их сайхан найз нөхөд болоод, ингэж хамт уулзаж байснаа санаж байна. Үнэхээр их ажилсаг, авьяаслаг, Буриадын драмын театрын уран бүтээлийг жинхэнэ нуруун дээрээ үүрч явсан, багана нь болсон ийм сайхан уран бүтээлчид. Хэшэгтэ Мункуевич Мункуев Дулдаргын аймагай Үзөөн нютагһаа гарбалтай, бага наһанһаа хойшо дуулаха, наадаха бэлигтэй байгаа. 1969 онһоо 1982 он болотор театрта ажаллаһанай удаа Буряадай гүрэнэй телевиденидэ орожо, амжалтатай хүдэлһэн. Фридрих Афанасьевич Иннокентьев ЛГИТМиК-эй һүүлээр 10 жэл соо театрта ажаллаха үедөө 20 гаран дүрэнүүдые наадаһан байна. Федя Иннокентьев уже, ага. Зайхан, пинтигэрхэн, ямар бэрхэ наададаг байгаа гээшэб. Просто мин гараад, гарахадань лэ люди смеются. «Не бросай огонь, Прометей» гэжэ такой был спектакль. Тэндэ Агазия, так, сцена, Агазия Лариса играла. И юун, Прометей Майдари Хайдапович. У них такая сцена была очень драматическая. И эти, ну, барлагууд иигээд гарадаг байгаа. Федя гарахадань люди смеются. Фёдор Семёнович: «Это что такое, ты почему тянешь одеяло на себя?» «Так я, Фёдор Семёнович, я же ничего не делаю, просто выхожу». «Ну, смотри, чтобы в следующий раз». Ой, мүнөө байгаа һаа, ямар бэрхэ актёр байха байгааб. Базарова Ханда Дашиевна, Батомункуева Гыма Вандановна, Будаев Базар-Доржо Цыренович, Булгутова Магдалина Ринчиновна, Ишин-Хорло Дарбакова, Рабданова Базар-Ханда Рабдановна, Абидаева Татьяна Владимировна, Хамутаева Нелли Лазаревна гэгшэд булта Буряадайнгаа тон абьяастай, бэрхэ хүбүүд басагад сооһоо шалгаржа гараад, Ленинград хотын дээдэ һургуули дүүргэһэн байна. Тэдэнэй нэгэн Пышняк Аркадий Павлович Хурамхаанай Аргата нютагта түрэһэн хүн. Ленфильмын болон бусад суута студинуудай 29 кинодо наадаһан зүжэгшэн. Харамтайнь, эртэ хада гэртээ харижа ошоһон. И долго вы топать будете? Долго, недолго, вернусь. А как скоро? А как скоро, так сейчас. Пышняк манай байха, нютагтаа манайхи, хэды аха, тиигээд лэ эндэ тамхи, нэгэ хармаан соогоо тамхи, һайн тамхи, «Трезор» юм, «БТ» юм, яаха, нүгөөдэдөө нэгэ үнэгүй, дешёвый нэгэ тамхи баряад ябаха. Тиигээд лэ хүнүүд, басагадуудшье тиихэдэ тамхи татадаг байгаабди. Юу, сэхынь хэлэхэдэ. Тиигээд лэ ерэхэдэшни һайн настроенитай байгаа һаа, һайн тамхи үгэхэ. Муу настроенитай байгаа һаа, муу, юу, тамхи үгэхэ. Нэтэ. Владимир Ильич Кондратьев оюутан ябахадаа бусадһаа ондоо һанамжатай, юумэн бүхэндэ өөрын харасатай байха. Тэрэ шэнжэнь найруулагшын зан шанар байгаа гэжэ һүүлдэнь мэдэгдэхэ. Ленинградай дээдэ һургуулияа дүүргээд, Владимир Кондратьев Москва хотодо ГИТИС-тэ һуража, найруулагша боложо гараһан. Буряад театрта 30 гаран дүрэнүүдые наадаһан, 50 гаран зүжэгүүдые найруулан табиһан. Владимир Ильич буряад-монгол оронуудай хоорондохи харилсаа холбоо ехэ хүгжөөһэн гэхэдэ алдуу болохогүй. Тэрэнэй табиһан 12 зүжэг Улаан-Баатар хотодо харуулагдаа. 2003 ондо Владимир Ильич Чингис хаанай үри һадаһад соо эрхим найруулагша гэһэн бүхэдэлхэйн хэмжээнэй ехэ шанда хүртэһэн юм. Найруулагшын ажалайнгаа хажуугаар зүжэгүүдэй оршуулга хэдэг, багшалжашье үрдидэг байгаа. Шабинарынь, мүн сугтаа ажаллаһан монгол ороной зүжэгшэд мүнөө иигэжэ дурсана. Кондратьев бол хүний хувьд маш сайн, их зөөлхөн сэтгэлтэй, хүнд их найзархаг, тусархаг. Уран бүтээл хийхдээ бүр ингээд ажилчид, уран бүтээлчдийг ижил түвшинд үздэг тийм хүн байсан. Найруулагч хүний этик, юу, ямар байдаг вэ? Тэгээд жүжигчидтэйгээ яаж харьцах вэ? Жүжигчин хүн гэдэг бол одоо бид нарын хамгийн гол хүн байдаг. Найруулагчид бол одоо жүжигчидтэй харьцахдаа тэд нарыг бол аль тал нь одоо тэр жүжигчин аль талдаа тэр хүн одоо гениальный тийм авьяас нь одоо аль талдаа илүү байна уу? Сул талыг нь их хамгийн хурдан олж авч, тэгээд тэр сул тал дээр нь, жүжигчдийн сул тал дээр ажиллаж байгаарай гэж бид нарт хэлдэг байсан. Хамгийн их харамсаж явдаг юм маань юу гэхээр, багш маань Буриадын театрт чи жүжиг хийх үү, хүрээд ир, багш нь тусалъя гээд. Тэгэхэд нь би тухайн үед нэг ажилтай, завгүй байж байгаад би очиж чадаагүй. Харин 13 онд, 2013 онд би ёстой яг одоо нөгөө өөрийгөө голохооргүй, шилэхээргүй болчихсон найруулагч гээд. Тэгээд би драмын театр, Бурдрам дээр очиж хүмүүстэй уулзахад багшийг маань уже нас орчихсон гэж хэлж байсан. Хоёрдохи студиин гэшүүд хаанашье ябахадаа сугтаа ажаллаһан зүжэгшэдтөө, илангаяа залуушуулда Ленинград хотодо абаһан эрдэм мэдэсэеэ хубаалдахые оролдодог байһаниинь эли. Өөһэдөөшье мэдээжэ томо-томо театрнуудта ошожо, алдарта зүжэгшэдэй наада хаража ябахадаа, баһал олон юумые хадуужа абаһан юм аабза. Табин жэлэй үнгэрөөд байгаашье һаань, шанга-шанга багшанарайнгаа заажа үгэһэн эрдэмые мүнөөшье эли тодоор һанана. Худалаар наадахагүй. Ямаршье образ байг, ямаршье характер байг, тэрэнээ һайнаар, гүнзэгыгөөр, шадал соогоо, зүбөөр наадаха гэжэл оролдодог лэ даа мүнөө болотороо. Би илангаяал БДТ гээд, Большой драматический театр имени Товстоногова болоод байна. Тэндэл үдэр бүхэндэ зүжэг харадаг байгаа. Намайе, тиихэдэ ехэ модно, хүн зонгоор дүүрэн ябадаг байһан тэндэ. Юрский, Лавров гэхэ ехэ бэрхэ, бэрхэ артист Смоктуновский, хуу хүдэлдэг байһан бэшэ бэзэ даа. Тиигээд лэ өөрын тэрэ откидной юундэ, юутэй, первый ряд туугаад лэ иигээд откидной юундэ. Билетёрнууд намайе танидаг болонхой, тиигээд лэ оруулдаг байгаа. Ошоод лэ харахаш даа юумэ. Тэрэ заажа үгэһэн, энэ хараһан юумэншни. Юумэ, тиигээд манай багшанарнай һургадаг байгаа. Артист хүн гээшэ наадахын түлөө ехэ любопытно, любознательно байха ёһотой юм гэжэ. Анхаралтай. Тэрэ хүн юундэ иимэ юумэ ябанаб, тэрэ бомж юундэ бомж болоод, юу эдинэб, хайшаа ошоноб, нюдэ амынь харагты гэжэ, тиигэжэ образда ехэ хэрэгтэй гэжэ. Тэрэниинь анхадаа би мүнөө энэ БДТ-дэ ошоһон һургуулимни, хараһан һургуулимни. Тэдэ ехэ бэрхэ артистнар лэ хүдэлдэг байгаа бэшэ бэзэ даа. Иимэ юумэ хаража байхадаа, вот иигээд лэ наадажа һураха байна гэжэл. Вот иигээд лэ, оказывается, иигээд наадаха. Иимэ вот лэ актёрская профессия гээшэмнай иимэ, оказывается, иимэ шанга, иимэ һүрөөтэй, иимэ бэрхэ гэжэ һанадаг байгаабди. А тиихэдэ Ленсоветтэ Алиса Фрейндлих. Молодая, она играла «Трёхгрошовую оперу», иигээд дуулдаг, хатардаг байгаа. Ой, как она красива, молодая она была, тиихэдэ «Мой бедный Марат». В общем, олон юумэнүүдые. А потом мы видели, юун, греческая актриса Аспасия Папатанасиу, трагедию Еврипида «Медею», ну, маленького роста, настолько в ней мощи. Мы видели этот самый греческий хор. Это как надо играть гэжэ. Для нас это было, это вообще уму непостижимо. Как мы дойдём, мы сможем так ли играть? Теэд абьяас бэлигһээ гадна оюутан залуушуул ехэл гүн сэдьхэлһээ зорилготой байха ёһотой гэжэ мэдээжэ зүжэгшэд тэмдэглэнэ. Үдэр бүриин ажалда бэлигынь улам мүлирнэ, үшөө хурса, дэлисэнь үргэн болодог гэжэ тоолохо байна. Харин залуухан ябахадаа өөһэдөөшье үнэн зүрхэнһөө гараһан ехэл хүсэл зорилготой байгаа һааб даа. Театр комедии гэжэ тэрэ театрай хажууда седьмой ЛАЗ автобус байгаа, тэрээндэ һуугаад лэ, тэрэ хойнохи мотор. Тэрэнь һуугаад лэ дулаахан, Невский проспект, Большой проспект, тэрэ Гавань тээшээ ябаха ш даа. Тиигээд үдэшэ 9 час болотор заниматься болоно юмши. Тиигээд тэрэ мотор дулаана гээд лэ нютагаа, гэрээ һанахаш. Һанахадашье 5 час разница. Үдэшэ 9 часта һүни 2 час, 3 час болошоо, энэ даа унтажа байна гэжэ һанахаш. А тиигээд лэ тэрэ ехэ момент нэгэ слабость даёшь, тиигээд лэ всё, мартагдаад лэ ябаа. Машинка абаад, дом прокат соо машинка абаад, Таня бидэ хоёр нохи танцынгаа тэрэ ехэ гоё юбкануудые оёхош. Дешёвая же ткань была. Юбка оёхош, нэгэ юбка оёхош, хоёрдохи юбка оёхош. Оёдог байгаабди. Аха, танцынгаа юбка. Олон клинитэй нохи. Солнце клинитэй, юундэб гэхэдэ гү, ноги поднимать же надо, там батман тандю, туда-сюда гэжэ байжа. Шара юбкаяа һананаб мүнөө болотороо. Шара юбка ромашкатай. Тэрэнээ оёод лэ. Улаан юбка. Баһал сэсэгтэйхэн. Оюутадай ажамидаралда үлүү дутуу юумэн үгышье һаа, ямархан сэбэр, гоё байгааб гэжэ мүнөө зүжэгшэд дурсана. Нэгэ талдань бидэ дүрбэн басагад, нэгэ талдань табан басагад гээд лэ. Хуу гээд лэ, 28 түхэриг абадаг байгаабди. Но 30 байгаа, но полтора за общежитие гээд лэ, аха. Тиигээд лэ, но тиихэдэ хуу юумэ элбэг байгаа. Ямар гоё, би эдимэр хүн хадаа лэ, этигтал эдеэнэл ходо хөөрдэг ябана. Каких только пирожков, по 3, по 4 копейки. Игээд лэ бульон, тэрэнээ бидэ залуушуул, ну, игээд лэ, уугаад лэ, эдеэд лэ, игээд лэ, всё, игээд лэ. Тиигээд лэ хүндэ посылка ерэһэн, ну, хуу игээд лэ, хамтаараа игээд лэ. Айлда институт Моховой гэжэ улицада 34. Моховой 37 гээд напротив байдаг байгаа. Нэгэ бабушкада квартира, комната абаад лэ байһан. Тэрэ бабушкамни ехэл һонин лэ, баба Феня гээд лэ. Байхадаа гурбан жэл соо байгааб, ехэ һайн. Нэгэ жаахан копейка абахадаа өөрөө повараар хүдэлдэг байгаа. Константин Фединдэ хүдэлдэг байгааб гэдэг. Тэрэ үедэ Союз писателей Советского Союза гээшын председатель. Тэдэ өөрөө хохлушка, хохол, украин угсаатантай, баба Феня. Гарна дівчина гээд лэ урдаһааш. Ехэ, ехэ һайнаар повар һэн хойноо, һайн эдеэн дээрэ, тиигээд лэ хото юумэеэ тиигээд баһа бурхаараа лэ, тэрэ бабушкада лэ байжал, бэеэ гамнаа бэшэ али бидэ гэжэ. 17 бэлигтэй бэрхэ, сэбэр сагаан сэдьхэлтэй, урагшаа сэб сэхэ хараһан залуу оюутад 1969 ондо Ленинградай театрай, хүгжэмэй болон киногой дээдэ һургуули төгэсхөөд, хоёрдохи үндэһэн буряад студи боложо, аха үеын зүжэгшэдэйнгээ хэрэг үндэр дээрэ үргэлжэлүүлээ. Мүн гурбадахи болон дүрбэдэхи театральна студиин залуушуулдашье одото жэшээ болоһониинь дамжаггүй. Үндэһэн студи гэхэдээ нэгэн һайн һургуулитай, һайн шанартай, бэрхэ багшанар Москваһаа, Ленинградһаа, Владивостокһоо ерэжэ, нэгэн манай буряад нютагтаа али Тува, али ондоо юм яһатанай нютаг ерэжэ даа. Тон лэ һайн хүбүүд басагадые шэлэжэ абажа, тон бэрхэтэй, абьяастай, талаантай тиимэ хүбүүдые шэлэжэ абажал, игээд лэ дүрбэн жэл соо һургажа, һөөргэн лэ нютагынь лэ, нютагтань лэ һайн бэрхэ, бэрхэ зүжэгшэдые бусааһан, бусаадаг байгаа. Түрүүшын студи, хоёрдохи студи, гурбадахи студи гээд нэгэл общежити байдаг юм. Гавани, там, Василеостровский район гэжэ тэндэ. Оо, тэндэ юун ян, тэрэл нөөхил даже вахтёр түрүүшын студидэ 54, 58 ондо һуража байхадань, тэрэл хүгшэдые тоодог һэн. Стипенди абахадаа ресторан ошохо гэжэ, тиигээд лэ халта мүнгэнэй багашаг боложо байхадань пирожково, молочно-столовая гээд лэ каша эдеэд лэ ябаха һэмди. Тиигээд лэ тэдэмнай баһа хөөрдэг, баһал тиидэг һэмди. Хоёрдохи студидэ зааһан багшанар гэхэдэ, Субботовская Любовь гээд, юугээр, вокалаар, хор заадаг байгаа. Тиихэдэ Добросердова Елена Андреевна гээд хатарай багша байгаа. Тиихэдэ зарубежный театр гэжэ лекци уншадаг һэн Гительман Лев Абрамович гэжэ хүн. Иимэ багшанар хоёрдохи студидэ зааһан аад лэ манда ерэхэдэ ехэ дулаанаар угтажа абаа, буряадуудые таниха, мэдэхэ байгаа. Минии һанахада, юундэ, буряадуудта нэгэ ехэл дуратай шэнги байдаг байгаа тэндэхи замнай. Юундэб гэхэдэ, эхи табиһан манда ахалагшанар тэндэ һуража байхада, хуу өөһэдыгөө һайнаар, багша юумэдтэеэ хуу һайнаар хандажа байхадань, минии һанахада, тэндэхи багшанарнай мандые һайнаар угтажа абаад лэ, манда тиигээд лэ һайнаар байдаг байгаа гэжэ би хэлэхэ байнаб. Саг түргэн нүхэрөөшье үнгэрнэ. Тиигээд гэбэшье мүнөө олохон нүхэдүүднай үгы даа, бурхандаа ошонхой. Тэдээнээл бидэ ходо һанажа ябадагбди. Би үнэнхэ зүрхэнһөө хэлэнэб, энэ сцен дээрэ, тайзан дээрэ гарахадаа, эдэ үгы нүхэдэйнгөө хээгүй ажалые хэжэ ябанаб гэжэл минии досоо хододоол байдаг. Да, мүнөө уже 50 жэл, 50 жэл. Духовной жаждою томим, пустыне мрачной я влачился, и шестикрылый серафим на перепутье мне явился. Перстами лёгкими, как сон, моих зениц коснулся он. Отверзлись вещие зеницы, как у испуганной орлицы. Моих ушей коснулся он, и их наполнил шум и звон. Внял я неба содрогание, и горних ангелов полёт, и гад морских подводный ход, и дальней лозы прозябание. И он к устам моим приник, и вырвал грешный мой язык, и празднословный, и лукавый, и жало мудрое змеи в уста замёрзшие мои вложил десницей кровавою. И он мне грудь рассёк мечом, и сердце трепетное вынул, и уголь, пылающий огнём, во грудь отверстую водвинул. Как труп в пустыне я лежал, и Бога глас ко мне воззвал. Восстань, пророк, и виждь, и внемли, исполнись волею моею, и, обходя моря и земли, глаголом жги сердца людей.